Ju ju, patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche ekkan mui important topic-o ugure discussion gorim Chakma Reporter-ot. Gelle majo Myanmar-or Chin State-or dibe armed group-e Mizoram-or rajdhani Aizawl-ot ekkan agreement sign gocchon. Se agreement-an Mizoram-or Chief Minister Lalduhoma facilitate guri diye. E hoboran Bharat potriket 3 tarik March-ot report oye. E dibe armed group ekko olode Chinland Council, aro ekko Interim Chin National Consultative Council-e, tara Myanmar sorkar loi juddo gotton. E dibe armed group-e tara tara hocche bajanan hinei, tarar je differences age sini solve guribatte, Mizoram-or Chief Minister Lalduhoma siyen facilitate guri diye. Ei dibe group-e ekkuno egottor oyon, jate tara Myanmar military sorkar loi gome dale juddo guri paron ta uri. Myanmar-ot thanne Chin State-ot Chinun aro Mizoun tara ekko ethnic group-o manuj. Siye tara egottor oyon, hintu CHT 27 bojorottun dhuri JSS Sontu group aro UPDF-o moddhe maramari soler, tara differences sennyor. 27 bojorot bohut manuj mara gocchon ebong maramari ejo soli age. Te dibe group-ottun ba Mizo-unottun Changma-unor hissu sigibar age nai, se ugure chorcha guribatte ecche mo loge Suhas Chakma age. Te olode international level-ot conflict aro peace building-o ugure te ham gore. Bharat sorkare-yo tare Bru ba Riang-o issue-anotte interlocutor tare baniye, Bru issue-an solve guribatte. Welcome, Suhas da. Ta mor CHT-r monor je conflict soler, ei seno ugure mui tottun hoi ekkan, di ekkan question pujor gorim. Ta bego akor olode last 27 bojorottun dhuri CHT, JSS aro UPDF-o moddhe je conflict dondwo age, ei sen hitte somadan no ore do somo? CHT somadan no otte se jinissan bujibar ole amattun history-an bujo poribo. CHT last 27 years, 1997-ottun dhuri juddo no soler, mane, amar moddhe je internal conflict, civil war soler, siyan almost 1980-tun dhuri soler. Karonan olode jekke Sontu Larmare jail-ottun release gojjon, tare je field commander baneyon, siyanor moddhe conflict-an suru oinei lamba badi juddo oye. To siyottun dhuri ekhono porjonto soli age. Te last 27 years dhuri jiyen oye, siyan olode JSS-or almost internal dondwo. Karon 1980-t je dondwoan suru oye, siyan do lamba badi juddo sej oinei sej oi jeyegoi. Te poredi je songstha-un elak, sigun olakke JSS-or, mane, ongo songgothon. Te UPDF jibe 1998-ot form oye, tara olakke hin Brihatar Parbotto Chottogram Pahari Chhatra Porishod songgothonor neta. Te sigun do overground organization elak, sigun mane jekke andolon solle, sigun hin mane JSS-or ongo songgothon elak. Te sigun olakke JSS-or manuj. Te se poredi 2007 ye 8-ot Jonosonghoti Samiti itself bangi jiyegoi. Te Jonosonghoti Samiti bangi jana poredi Jonosonghoti Samiti MN Larma group form oye, jiyot neta Sudha Sindhu Kisha elo, aro bohut neta elak. Te se poredi UPDF Ganatantrik aro organization form oye. Conflict-an hitte solve noi, siyot do bohut, hinamai, karon age. Siyen explain gurinei lab nei. Te mui Jonosonghoti Samitir MN Larma group-or ekko netare pujor gocchong. Siyan olode simple. At least tomar moddhe do Sontu Larmare party neta hijebe accept gotte osubide nei. Te tumi still hitte hudde pujjiba je ago? Te more je uttoran don, se uttoran olode Sontu Larma group Jonosonghoti Samiti ar MN Larma group Jonosonghoti Samiti jodi egottor onde oi, Sontu Larma siyot president obode, siyan ar haror dimot nei. Siyen acceptable. Kintu tara jodi ikke egon noi, obviously baki je podobi ani age, siyen vice president ok, general secretary ok, political secretary ok, sin bagabagi oi. Te bagabagi ole ikko srenir manuj Sontu group-ottun agon, jigune somadan no san, hitte baki je group-or netaun agon, se group-or netaun judi somon didi oi, tarar position toledi puri jai. Te what it means? It means basically bektigoto sartotte, position-otte. Dibe group, Jonosonghoti Samiti Sontu group ebong Jonosonghoti Samiti MN Larma group egottor oi no pattonne basically position anitte. Right. Mane, te siyen judi Jonosonghoti Samiti MN Larma group ar Jonosonghoti Samiti Sontu group egottor oi no paronde oi, sale UPDF, UPDF Ganatantrik harollo egottor obar proshno oi no udi. Te senotte in a nutshell, Hill Tracts-ot je dondwan soler, siyen ek hodor pore, ek hodor against-i, siyen olode bek bautabaji, manuchunore misguide guribatte, manuchunore mislead guribatte. Ultimate dondwan Hill Tracts-ot olode hono political dondwa noi. Political dondwa ole politically resolve guri pare. Te dondwa jodi personal oi di oi, dondwa jodi personal interest oi di oi, te se dondwan hinamai solve guri patto noi. Hitte personal interest tui hene solve guribi? Political interest odi negotiate guri paribi. Bile amar purno sahitto sason lage, amar chukti bastobayon lage, siyen do acceptable oi. Hintu bektir dondwan do noi do. Te Jonosonghoti Sontu group-ot emon manuj agon, siyen olode tara hobor pande. Jodi ekkan national unity ba bekkunor moddhe jodi ekkan unity jodi ejede oi, siyot bohut manuj agon, jiunor basic qualification ani nei. Te senotte tara hinamai tara accept no guribak other parties-une neta ijebe. Te senotte ei sadi bojore agreement no oide. Mor ditiyo question olode, ami gelle bojor September October-ot dekki CHT-t Jummo gunore hingiri attack gocchon, sidu settlers-une, army-une. Te ei se somoyot bar bar Changma-une bohut leader-e demand gocchon, sidu jikko group agon, CHT tara egottor odak. Hintu ejo song dega gelo de do tara egottor oi nw paron. Te se karonan hi, mui sen hitte success hitte nw oi? Siyen success noi, di olode typical Chakma style. Ami decisive noi. Te decisive noi, te ami hoi egottor o, egottor o, egottor no ole dabi dibo. Te siyen olode first step. Second step olode egottor honna noi. Se egottor hi Jonosonghoti Samiti Sontu Larma noi, egottor hi Jonosonghoti Samiti ML Larma group noi, UPDF noi, na UPDF Ganatantrik noi. Te siyen tottun do sagi saburi goto. Te sagi sebatte ole tui manuchunore hoi pebe, bile ami ekkan process suru gojji, tumi egottor no ole ami je group-o egottor noi, ami se group-ore hinamai ama loge no ragbo. Te ei je ekkan decisive action-or proyojon age, se decisive action noi, bana egottor o. Te egottor o hole do bekkune egottor oba. Te PCJSS-or Sontu Larmare tui jodi hocche egottor o, yes, te hobo, egottor oi paribong do. Just ini mui idu attere nahi hinamai joma dile gi olo. Siyen olode political process, political dialogue oi no pare. Te India-r je process-an failure oye, process-an olode ami first of all serious noi ami je hodan hoi. Dui, ami huddur jebong siyen ami decide no guri. Ebong tin, amar je ekkan leverage age, ami se jinissan realize no guri. Te jar phole tumi jodi Mizoramore dego, se tara promptly action lolak, egottor iyan gollak. Te ikke jodi Chakma, Mizoram government-e jodi play guri pare de oi, obviously Chakma Autonomous District Council-e play guri pare, Mizoramot ekkan tara government institution age. Te Mizoram government-ore jodi Bharat sorkare encourage gore de oi, there is no reason te bagi Chakma-unore encourage no guribo, hoito gore ro eber. Kintu ami Chakma-une se sujog-kani loi no paritte. It means amar ekkan serious leadership crisis agede Bharotot. Te jar phole ei somossat hinamai ami pori noi. Ebong bohut manuj Bharotor moddhe jara Chakma neta holon, tara do neta oyon de with the help of Jonosonghoti Samiti. Te tara hene hinam, tara manuchunore jene je hobak hoi tumi peace process-ot ejo ba ekkan somadhan ejo. Te jar phole amar je ekkan national interest age, se priority no pai, senotte ami Mizo-une jen successfully gollak with the help of the Government of India, siyan ami guri no parlong. Te ikke Mizoram Chief Minister-e meeting guri de dibe Chin group, jigune Burma loi fight gotton. Te siyan jodi openly Mizoram sorkare, Bharat sorkarottun ikko tu shobdo noi, se guri pare de oi. Te obviously Bharat sorkare hobor pai, Myanmar government knows it. Tobu Government of India to hono siyan care no gore. Te Government of India jodi Myanmar sorkare care no gore de oi, te obviously Bangladesh sorkare to aro besi care no goribo. Te failure an hubo? Failure an olode amar leadership or problem de. Ami jana bekti kendrik oi agile, te bekti kendrik oni oi jattor je ekkan interest age, se jinissan ami tuli no pari. Ebong mui je jinissan mone gorong, Bharotot to hena Changma-une bohut position lungoni to, they can play a role. Te se role an hena ami play no gori hine, icche ei stage-ot age idi. Se role an tui di bile bek community-une play goro. Age diye Zoramthanga play gocche, onno community-une play goron, hintu Chakma-unor bepare jekke ebo, siyot bana egottoro, egottoro. That is not enough. Egottor honna no or, se jinissan tui identify guri hebe do. Te siyan identify no ole tui successful no obe. Te senotte iyot hi nang hoi, tara successful no on de ai. Thik age, Bharoto Changma-une do siyan failure oye. Te dejot agonne Changma-un ba Jummo-une, te tara hono sanne egottor guribatte dol, jidukko dol agon sidu. Tara hitte guri no patton, guri no patton egottor? Siyanor main karon olode ami ama somajot eto bhodro oi jeyonne manuchchune silent thanai mane mone goronde is the solution. Te Parbotto Chottogramo Jummo-unor somossya olode, ek olode as a jat manuchchune silent than. Te siyen agettun dhuri elo, hoda no. Te dui, jigune hi nang hoi madon, hoda hon, jehetu Sontu Larma Regional Council of Power ot age, te Regional Council of Power tar jehetu sosostro group agon, sigunore dhorine, dhomkine ba mujunge mujunge lab pene oi bibhinno dhoronor attiyotar than, iyen than, samna samni degine degi sigunore mui suk guri ragi. Even hi nang hoi citizens committee jibe form gojjon Bangladeshot, sibe form gurine porjonto tarare mana gojjon. Ar Jonosonghoti Somiti age, tomar hitte organization lagette? Te mentality an olode bana iggo organization te baki. Te thirdly bodoi bohut hi nang hoi manuj agon, Hill Tracts ot. Jehetu regional council age, te regional council age, district council age, siyot project ejon, bohut facility age. Te se sujog subidha ani lobatte, te siyan sorkari bhabe bibhinno dhoronor sujog subidha lobatte, hi hojone hoda no. Absolute silence. Te dukkor bepar an olode bana dejot silent noi na. Even dejottun jiun internationally baire jeinei je agon, tara absolutely silent. Je post ani no lage, se post ani dibak, je ani ure comment no lage, se ani comment guribak. Hintu iggo jade maramari gorer, siyen bekkunore gottor oni oi amattun solve gorana uchit. Siyen ore hi hojone hi nang hoi hoda no hoba. Tara jekke hoda hoba bana JSS, UPDF. Hintu ei jinissan no di ba JSS is a political party, regional council of power ot age de. Chairman tara, majority of the member tara, te it means tara ekko power ot age. Te you cannot equate a, hi nang hoi, party in power with a, hi nang hoi, opposition party. Siyan do sale ui Bharotot ek dagi TV journalist agonde, Narendra Modi hi gorer se question no guriba, Rahul Gandhi hi gorer se question no guriba, without understanding je government or sovereign power age, se jinissan realize no guribo. Te jar phole dejot ko, dejo manuchunor ba bideshot ko, dore personal sartotte mor no lage, mane mui bodro guri thim, se je attitude ta lage, ta sanatte hi nang hoi, ha, hi hojone, at least mui do no degong mo boyos se manuchun. Mane mottun jara younger generation, se din alada hoda. Hintu jiun mature oyon ni, dangor oyon di, somajot neta holan, somajot respect mane goron, se manuchchunore do mui upfront ini hoda hode no digilungi. Manuchchun egottor maramari no oile se hodan hode hi somocche de? Siyeno Chakma somajot hona birat somocche. Te senotte bana ami Bharotottun hinamai responsible noi. Deso manuchchuniyo ei je bottoman situation an age, je maramari hana ani, siyenotte responsible. Te sejot je CHT internal conflict an age, te siyanor somadan hi age? Je sare bojor dhuri soli ejer. Te toi jebe tui hi, tor hono solution age na debe ne? Mui mone no gorong, Parbotto Chottogramor je maramari an age, siyan Chakmai ba Jummoi solve guri pariba. They can play an important role. Bile Bharotot jodi hinoi, Chakma une jodi genuinely Bangladesh hoi concern de oi, sale je dolun talks ot noi, sen JSS hok, UPDF hok. Sare se bai hinoi, Bharotor Chakma unor boycott gorana uchit. Siyan olode ekkan solution. Kintu mui still mone no gorong se jinissan sufficient. Iyanor somadan obo. Iyanor somadan hobo ki? For example, Chin Kuki, Chin unor je iye, obviously without the consent of Bharat Sorkar, Mizoram-e se intervention guri no paro. Haron jodi Burmese government-e military-re oppose gottak, sale do Bharat Sorkare holon de ami iyettun jorito noi, ami distant maintain gorlong. Te it means Bharote siyot direct control age. Sidikke guri jodi Burma sorkar loi Bharote se situation an loi pare de oi, despite knowing Indian insurgent je nun, Burma down obi hill tracts ot noi besi. Te Bharote jodi siyan jodi peace initiative loi de oi, Chittagong Hill Tracts-ot to hamakkai lobo ebong lor, se natural. Te je Bharat sorkare je initiative an lor, siyanor mui jiddur hobor pang, JSS-or response olode, ami Bharat sorkarottun jene je Bangladeshot thebong udi. It means, tui Bharotor hoda no sunor, Bharotor Changma unor hoda no sunor. Bohut manuj Chakmai jigune ini hoyon di egottor egottor. Siyen hi, bana tara personal hoda ne na. Mizoramot digile pardo, tara sorkari bhabe se state-o lumunudo. Te senotte JSS-e je policy-an choose gojje, siyan olode tara dejot firi jana. Te dejot firi jele, obviously, solution do oi jabogoi. Mui honodin mone no gorong, Parbotto Chottogramor hono political organization, even bekti sartotteyo Bharotot jaga no pele tara thei pariba. Te somadan olode siyot. Te se somadan huttun ebo? Somadan ebo de olode JSS-o manuchchun huttun. Hitte bohut JSS-o manuj agon, jara ei muhurte tara dejot firi jeyon doi, border area-t agon doi. Te tui do siyan somadan noi. Mui je hoyekdin age Geneva-ttun jiyen oyon, tor boyos 60 bojor oye, 70 bojor oye, 80 bojor oye. Te siyen tor hi nuo guri jene je jarot thebar somoy de na? Iyen do tor rest guribar somoy de do. Tor nadin hudin loi hela hobar somoy de do. Te se poredi tui idu ei hule ini, tui sinittun bek biji bujai ini settle oi gocche. Te settle onei tumi sidu de agogoi. Te tumi hi mone goro, mane Bharat sorkaror manuchchune edok begu? Tumi hoyekdin indi undi guri theba, te tara pore tomare allow guriba? Absolutely not. Icche Yunus government-e power-ot ecche prai 9 mach only. Te Yunus government-e power-ot ecche na poredi, obviously 9 maje policy bek shift oi jiyegoi. Yunus honna, Hasina honna, BNP honna, nuo chhatro andolon honna, Jonosonghoti Somiti honna, Jonosonghoti Somiti MN Larma honna, ek ekko group hubo hon position-ot age, se do Bharat sorkare obviously identify guribo. 9 maje tar strategy banade. Te it means hinamai somadan olode simple. Bharotot tarar jaga nei. Ebong mo hodani in the beginning, tumi jodi September October-ot sode oi, very clear elo, bekkune so Hasina pottan doro. Hasina mor first post 9 October-ot olode, Hasina denedi tar dol, te jodi baje pare de oi, te jumoni te baje no patta, te se pottan do hono mui ikko particular dol besi je no ho. Se do almost mui, you know, Santu Larmare hoye, tui ai, Hasina loge loge ai. Keu jone no hode mui se hoda ami. Te tara sen guri no palak. Te ikke manuchunare hi hodon? Manuchunare tara hodon de olode simple hoda. Amar General Secretary Gautam Kumar Chakma Bharat dagi goi te problem ani fix guribo. Sen at least tumi manyere hoi pariba de. Tumi me hoi patta na. I know te hi gorer. One. Second hobakke, o ami hi nang hoi Bharat Ratna ditte, har Bharat sorkare amare hi nang hoi daitto dede, dejot samele batte. Se sigon guro hoda ani hone to lab nei to. Ami jodi national andolon guritte oi, Bangladesh sorkar loi, ami jodi United Nations-ot jene je Bangladesh sorkar loi contest guritte oi, it requires some amount of maturity. Siyan Chakma politics noi de. Ami hi guri, mui once again, the concluding part no ta. Ami huobotte, se huobo hajor guri, se huobotte jekke ugure guri se, mone gore je sanano amattun sigon, belano amattun sigon. Te siyettun inittun ek pal di, unittun ek pal di, mone gore je pittimiyan oi siyan. Pittimiyan siyan noi de. Pittimiyan siyan noi de, ami manuj hom. Amar human resources o hom. Manuchunor chinta shokti o hom. Te senotte jara degi, buji, amar daittoan olode ei muhurte dege na tomar ei obosta obo. Te mui do je jinissan degor, ultimate solution an olode, obviously, Bharat sorkare hono organization e jaga no dibo, je organization otte tatte law and order problem oi, chora chalani, tatte security problem oi, jodi idu tui ekhane matte tatte ne jai, sini dhoribo, ar tor jodi Bangladesh oi geopolitical interest, jiyot ikko anti-India sorkar age, ki tui jodi siyot sigun loi ham goros, ba tar instruction e ham goros, obviously Bharat sorkare siyen sojjo no guribo. Te siyen sojjo no gurle to you will be finished. Bohut jagat indi undi gutton, Sangmale do hobor pando. Agartala do hobor pando manuchune. Honna dede tai hokke nigilor, hokke jor, hundi jor, hundi no jor, hon jagat agoj. Te iyenotte dai. Iyenotte dai ami no. Iyenotte dai do Santu Larma himself. Tor Bharat to icche 50 bojoror somporko. Officially. 75-ot tui dhora pojjoj, jekke Bharotottun firi jiyoj. Officially 50 bojoror solution. You should have known that. Ta tui siyan no guri, tui do ulta guri, tui ikke Bharot birodhi ham goror. Te ikke JSS-or je manuchun, deshot jeinei je agon doi. Tumi hi Bharat sorkar loi fight gotta? Tomar aim and objective in life hi Bharat to de de thana? After all, you are wanted though. Sara to de de agon de. Tumi hitte buk phuli bele no parotte Gondasorat, Agartalat, Kanchanpurot, Mizoramot hitte buk phuli bele no parotte? Ta tumi hitte buk phuli bele no paro? Tomar hi guarantee age tumi 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor, 5 bojor pore tumi bere pariba? Obviously bere patta na. Ta senotte etto boro ekkan dejor national security. Pittimit one of the super power olode Bharot. Bharote America dokke super power noi. Hintu ekkan jinis mone ragho. Bharote jindi jai, balance an sindi til jai de, sindi gure de. Senotte hoyek din age dekko, European Commissioner President, 22 jon Commissioner loi China re ar America re tokkor dibatte ecche de, defense strategic relationship guribatte. Ta se etto boro dejotte tumi hi nang hoi Chakma Chakma sigon igo huotte manye tumi hi nang hoi tumi mone gorotte ami confront guribong? Patta noi de. Se aro hiyar basis e? Based on false information. Hon dokke false information? Mui tare ekkan hoda. Suhas Chakma Genevat jar. Pakistan noi, ULFA-un noi, iyen noi. Suhas Chakma hitte jar tumi hoi no paro. Suhas Chakma hi gore tumi hoi no paro. Suhas Chakma hi contact gore, tumi sini hoi no paro. Te ei je sigon sigon jinisani, tumi mone goro de ekkan false information diba, siyanor basis e hono ekkan action obo. Te ei je sigon sigon mentality, tumi mone gorode hi hoide ekkan Facebook-ot ligi bakki A, B, C, D hobor no pei. Dillit than bile hi bekkun same stage-or manuj na? Dillit than bile hi bekkun se contact-or manuj na? Genevat do bekkune jan do. Ek dagi photo tuli bette jan, ek dagi bana bason ani bette jan, ek dagi bason ano don. Hintu ajol haman goron. Karon siyot negotiation solette, intergovernmental level negotiation solette. Te bohut manuj agonde, player agonde, NGO-tun. They part of the decision making. Decision tara no goron. Kintu part of the decision making, negotiation hondokke guri obo, ki issue sani hondokke guri obo, sini tara define goron. Te senotte JSS-o manuchunor hinamai hi obo bujana je jinissan ucit. Se jinissan olode tumi bohut mislead oiyo, tumi mislead no oiyo, mislead ole ekhono birabir situation no. Hondokke birabir situation? For example, every JSS manjere hono manje no dhoribak. JSS hono Bharat ekhono porjonto LTTE jidikke guri terrorist organization declare oye, sidikke guri no oi. Karon terrorist organization ole tui se organization-or member ole tor ekkan offense. Kintu tumi je bekkun de por, is a sign tumi hobor pode, ami hobor no pei. Ami olode tomar symptom ani bujette. Ami jodi tomare Agartalat no degi, ami jodi Gandacherrat no degi, ami jodi Silchorit no degi, Mizoram indi, ami siyeni symptom ani bujine buji, tomar situation ani bujette, that you are under severe stress. Ata se severe stress an tumi tomar manuchunore nije hoda honi hoi solve guri no pariba. Senotte ultimate solution olode simple. Byakti sarthoan political sarthot mara jabo. Karon amar je political sarthoan ejebogoi, geopolitical interest ejebogoi, siyanor somadan olo. Te I don't believe, you know, Chakma une hi hobo, ei jinissan somadan guri parlakun. Karon Chakma unor ekkan somossya olode ego. Mui ei organization-or president, mui hitte talo hoda hodo. Mane siyan ekkan birat jinis. Se Changma unor bej age. Please understand. Amnesty International or ego organization ba Human Rights Watch. Human Rights Watch do heno trust dukki. I tell you, tara to most powerful than any other organization. Tara se jinissan no. Hintu Changma une mone gorode, tui mone gorode ego student union bana. Arunachal to degi ecche, Tripura to degi. Ego organization baniyon, de mone gorode, bapre, tar hi ekkan position. Please understand. Se organizational position up to a certain level age, kintu beyond certain level se dhorono nei. Te ei je ego, se jinichanotte Chakma une, Chakma moddhe hinamai somadan guri no paronde. Hugi une paro, onno jato manuch une paro. Amattun hono ekkan Buddhistic traits nei. Prani hotte olode mohapap. Amar Buddho dhormor olode hinamai prani hotte mohapap. Ar tui jodi sacchi oi, Parbotto Chottogramot Christian une, Hindu une, mane Tripuri une tara maramari no gotton. Honna matton de? Buddhist Chakma une matton de. Dhormo loi amar choritror hono link nei de. Te senotte amare jigune dhormo loi link raga, meaning Hindu ba Christian, sigune eni solve guri diye bakkite. Te ultimate solution olode ei se jinis. Thank you, Suhas da. Te ada orang ecche discussion an bekkunottun gom lakke obo. Te Chinun ba Mizo une jiyan agreement an gollak tara differences erine. Chakmari bodare adar agebo, CHT do jidukko dol agon. Tara ekkan samnenni, samne hana gottore paron nai, jade uddesho an jiyan age siyan tara pan pauri. Te siyan hoine ecche discussion an iyot saj gorim, te bekkunore arok la juju aro patturu turu.